Hakin katkis kino na yarko yabkis mangu sata sa adut kuba yabe. Haka na yarko yabkis mangu sata fotin mangu kadante na tamrat bayet kis kadante akamba na tenu. Nisku ka na kadante akurite. 65 miliona naku sakin keste jataba oberge tasmana chalin arsema gedama diruta. Diruta ba programa ka haymanota babskis ka lika papasaskiso kiama. FM radio na ka kiate kiama ba mangush tajet kabat kizo. Dira programa ba totur kacuka kiba. Like papasas kisi sitina kashkish kiama ba akuraba ka. 2009 bergi ka baino lukal bnte. Aka dira bata pesha ba yes bara iso is dirutn. Hashu ikis ermutagem kuba wosna saskaba. Kafi, Shekki, Bench Shekoka Mirab Omo agere sibketa like papasa akuraba kis Bitsu wa Qidus Abune Hizqeel. Yes michamba bara iskis. Tur salama sho akur sakuto turista potn kudus kis takaite yisnishkish akuraba na teno. Ishko zaba. Bara isi yeso. Kafi gardidansu kacuka, ya tukudu kabas akurabana tatsaba. Kafi gardidansu agere sibketa, haymanotas kis diahum fidus ba akuraba kis Megabi Haymanot Zewde Gebre Tsadik e kacuka. Yes diru taba bara iska, ashu kis ermutagem koba wosna sasn kayamte. Bara is yeso, Kafi gardidansu ka, ya tu turista potn kudu e sakute. Harku gedamas kis karan markusn ba sakurabana tatsaba kisteno. Yes ko bara isi, yes a diru sash. Harku golis kis takaite yega ba, bozus kisa, Kafi ya barkus kis telebjina nogusa, simichambana, yes diru taba bara iso. Turka cuka, ya tukudu kabasa kurabana kozinde. Yes ko, ekiso, eks amba irkinka, bara isi yes ta spota ba akurabana teno, bozus kisi kozaba. Yes ko harku ya barkus kis kiamba golika, yes bara is diru taba kuraba kam, dira aikin ko ya barkus kis eks judge wosno saskaba kisteno. Shisho bei matsal dansu ka koddera diahun asfalta ka kaite kudu gibusta kiba yabskis ushkus dian kuba so matsal dansu kozzo. Diatu kuba kudu Wusho katamasta kaite Dahera matsal dansu ka iskema baso maha. Shisho bei matsala ke askam Sushi Balazalla kizo. Shisho inde matsal dansu aidu haisuka, nakuka ekonomi, fainansa, goigis i, haisuba, akuraba babi Demmeke Habte, dansus takiamute, ushuma matsal dansu ka ashta kiba, matsalas kis, Woshi getaba katamasta kaite, Dahera getaba matsalas ta potn baka, ordera diahun kutukun gibuka is diatambeshi, titu kizaba, diahun kacu boskiso, gencu astambesho, tasus mbateno. Shisho inde matsal dansu, katama ka konistrakshina goigis i haisuba akuraba bab Wolde Mariam Wolde Sembet ushuma humbos matsal dansus takizaba koya mazegaja i ka beitin balagera matsalas kis Woshita kaite Dahera getaba matsalas ta fotn baka kordera diahunsa diahun kizaba kisteno gema soka da bab Wolde Mariam mahumbos ta matsal dansus kis mbaska wogu kizaba ta mazegaja i kitn sau tusu samte uchu beitin matsalas kiso katamana shipnte yisn peshniska 14 kilometra kutu kungibuna chalmus diahna diahn ba kisteno gema. Is diah taba diahn skiso. Shedana kaisuka kutuka dafa ba. Is kiso kaisuka utras kiso kaisuka kutuk ngibuka dafa ba. Inchus kisa. Yes michambano. Yes michambano kutu bata setu potan besho. Chalm diahn skiso diata bateno. Geta shifuko kutu ashambeshi trafika erta potek ambeshi. Mabrata setu kutu sta setan besho. Tatsusa kordera diahn so. Federala kutuna atnte. Is yegabano tasusamte. Woshita kaite Dahera getu kizaba matsal dansus kis ngbas ka kizaba kutus kis kordera diahn ka ushkush chalma bano gemba kisteno. Saka ba tusun atsinka bahila turizima sporta aisu diatu kuba diahinso kozaba kisteno. Bahila turizima sporta haisu tusun atsikin betinka diataba dianskisa dian ocha baskisteno. Deci matsal dansu kiaskam Sushi Balazalla kizo. 2017 mara bergista Kafi harku ya buskis bergi bara ke suhutuka koya matsal dansu golista isbaru tabana Kafi gardu kwatsa ka turizima goigis i tususa. Bara so gardus ka isbaru taba ka Kafi harku ya buskis kwatsa ka ushkush kizaba nogus kisa akn turus takiba ya buskis shi ses mbateno gema. Kafi gardu kwatsa ka turizima dahmba nogus kiso bab Netsanet ushush kizaba tatsuno potsamte. 2017 mara bergista Kafi harku ya buskis bara katam na bergina padusumba Kafi harku ya buskis edu is kiama ba bergina atus nte teno gema. Edu wo gambe sho simpoziema ba rasta. Isuma ya ziata sakaba ya buskiso dansus ta kiama ba kisteno gema. Yakwas tuskis kimbazga. Idin hakus ta kizaba noguskis kimbazga. Kai turista golis kisa tusus ka sakute. Ya barkuskis limata diahanka. Nya kuskiso isporta diahanka kalbute shishkin defuna ushkush komambe sho tasus mba kisteno. Ya barkuskis is sitina ka kalbu ka sakute. Santa ye gamba atsis kis kimbazga. Irta pote ki ambe sho. Gencu astambano tatsusamte. 2017 mara bergista ya kwastus kis kimbazga dia taba diahin reporta. Bab koyam kifilka potin. Dansus ta kiama ba ya buskis kais mba noguskis bato. Titu guza ba kacu buskis ka sansu astin. Dansuso nika. Gomma tsaldansu paikin milisha goigis kadduka cuka edan kubaso kozza bakisteno. Yes paikin golista yes santa setkuba tustaba yabkiso gishu has bergisho setaba isakurabano maha shifu mangokiza. Gomma tsaldansu paikin milisha goigis i aisu bab aptamo kociti ushuma haba mica paikinsa matsala dansoye gob matsala dansu barusun kubaskiso nasusinte hayikiba matsala is akurabaka paikin golisa shencushi ashin kibaskiso kayuwa. Yese santa sakaba bergiskiska paikin goliso yatsukuduka ushkus shenaba akurabaka aka kiba paikin golishi nakis titabaka yisin bergikin baska aka has bergishi yisin kala matana ushkus yen yeso merejasa nakiso tsotsu mereja iska yabashi getuko ushkus gish tustaba yabiskiso gishinte ushkus komte gaba akurabaka nakiso suka yesisho nakis diankiba polisa suka dante woka kiba milishaka gwata kotin kiba orondas kiska dante teno gemko yismata akura arku yabkiso nakis kingibusta akur nakis kingibusta ushkus akurun diankiyo getuko ushkus ustasusa bab aptamo kociti kozza bakisteno. Paikin golista irta yigakiyan beshi santa marajasa indan sikubaso kozzo. Tatamka kubn satakin betinka indian kibakin yatsukuduka marajasa teno nakis dantsukuba. Akurisani kadduka cukiso getukubaskiso paikin goli polisa golika markin titu i goli getuko getukubaka indian kibateno getuko kozza bakisteno. Yes kaddu golis kiska sakamba nogu kizagata Biltsigina parti iyika gomma tsaldansu aisuka dante amte teno nakis wushkin kiba getuko bab aptamo kocit ustasusa kozza bakisteno. Shifuka ushma haba mitsa gomma tsaldansu badda matsaldansu isbarus kungubte ayikuba isakurabashi garduta ayikuba gomma tsaldansusa gencuso amuse getuko ustasuso defuso. Gomma tsaldansu polis goigis i aisu aidut inspektera Gelpul Getachi ushtatuso defuso matsaldansu paikin golisa titabaka nasusinte aikiba is akurabash irtaskiso kaywa yeskiso gishu wobte aptu enka enka gedin mica noguskiso kiza getuko kozza bakisteno. Yes irtaskiso kihambeshi woka matsalka kiba milishaka ndan kiba teno getuko maha bakisteno. Badda kuduka titute nkotn kiba matsal kiso Baskadirika Goizika Tsara kilastera akurus yes micamba teno ndiyankiba getuko ustatuso defso. Aidut inspekter Gelpul Getach yes santa kibaka haka kiba irtaskiso nakis titabaka haka shishkin kudubata iskibano defso. Bergiskisa ntitabaka yisin bergikin betinka kubunka laka tustaba gishuskiso ushkus gishinkubaso tita mamte. Akas bergikin betinka yisin kala mwatana teno ushkus tustaba yabskiso gishinte ushkus tegaba yeso ushkus tegabas nakis shi maraja markin kuduka potabaskino teno getuko mahaba teno. Gish yisinka laka yete ushkus gishabasho nakis tatswante akaska yiriona gob matsalkin betinka ushkus wakiyan besh nakiso kya kya kusta nakis kotn kubano guso defso. Gomma tsaldansu markin titu goigis i prezidanta ba Mallas Abba Macio ustatso yes micamba defsa bakisteno. Us defsa baso nakiso markin titu i ista wukuba goigisasa goigisaso kiza. Yes goigisas goigisas kiso ntitabaka tabata teno ngacukuba. Yarara getukubaka uka getukubaka teno getuko kozza bakisteno. Isi yarara getukubaskiso nashaka ko cika wushkin aidut zeti akuraba noguskisa atnaba teno getuko kozza. Nyakudo duskisa yisinta kalbusin dyansa ushkus wukanbesho gomma tsaldansu Shinoda enterprise gita goigis i tasusa. Yisinta putu taba nyakdo duskiso, dyahinta wukinte shengu noguka ushkus kesan besho kozza bakisteno. Gomma tsaldansu kiyas kamsush bala zalla kizo. Matsal dansu Biltsigina parti goigis i haysubaka matsal dansu kiyas eshku haysuba akuraba, ba Buzayo Tespai dansus takya mute. Nya kuskis dyahanka ushkush wukan beshi, titu kuzaba dyahanka chubos kisi, genchu atsam besho, tatus mba kisteno. Matsal dansu enterprise gitaka, gaba haysu goigis i haysuba akuraba, baba Asra Shiferra ushuma hambosta. Nya kuskis shi, yahanbe luna potu getin, waya yabdyafa, kaite hash tukuzaba noguskis baska kaite, hisin teno, gemte, tosusa. Nya kuskis dyahanba dyahan senedaso, goigis i aidu haysuba akuraba, bab Degefe Alamai potsin, dansuso, aiduta. Gob matsal dansu ushakaba otuna abzun kizaba warafa idin haku projekta genchu asuba, bab Achalo Alemai ushuma hambosta. Nya kuskisa dyahanka uskus shi titu kuzaba ka chuskiso genchu aman besho tasus mba kisten. Dansus takya mute. Nya kuskis kais mba noguskis bata. Gob matsal dansu bai haysuba akuraba, bab Tarekin Tados sansuno atsamte. Nya kuskis yesi santa ushkush dyahanba dyahan skis titu taba akurabaka aka kalbute ushkush dyahan besho mahan kayamte. Titu kuzaba dyahanka chuboskiso genchu na ushkush atsam besho tasus mba kisteno. So aidut kite itkis akngaba nayar kuyab kis mangusa atnte nya gabasa asta nisnga. Nayar kuyab kis mangu kadante na Tamrat ba itkis kadante akaba nakrobaka tusaikin paikin kwayash.